ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଇଟା ପଉଛନ୍ତି ଆର ଦିନ ସକାଳୁ ଯେନ୍ କାକୁଡ଼ି ଆମେ ଦୀପ ଇଏ କରିକିରି ନଦୀ ଯିବାର୍ କଥା, ନଦୀ ନାଇଁ ଯାଉଁ, ଇଟା ଘରେ ହିଁ ଆମେ ଏନ୍ତା ଓହ୍ଲାସୁଁ ସଲତା। ଆଉ ଆମର୍ ଟାଙ୍କିଟେ ଅଛେ ତ, ହେନ ଓହ୍ଲେଇ ଦେସୁଁ ତିନ୍ ଜଣଙ୍କର୍ ଟା। ଏଟା ମୋର୍ ଶାଶୁ ଥିଲା ବେଲେ ବି ଇନ ହିଁ ଆମେ କରୁଥିଲୁ। ଏଟା ପୂଜା ସରିଲା ପରର୍ ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ଏ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଉପର୍ ଆସିକିନା ଫେର୍ ଉପରେ ଏନେ ତୁଲସୀ ଗଛଟେ ଅଛେ ତ, ମୁଇଁ ହେନେ ବି ଟିକେ ପାଣି ଦେସି, ଜୁହାର୍ ଟେ କରସି। ବହୁତ ଥର ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇଥିବେ ଇ ଜିନିଷଟା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହେଲାନ, ଇଆଡ଼େ ବସିଛେ ଖଟା ଆଉ ଇଟା ଘାଣ୍ଟ ତରକାରୀ। ଆଉ ସବୁ ଚଣାଚୁଣି ମିଶିକିନା କରାହେସି ଘାଣ୍ଟ ତରକାରୀଟା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇଛେଁ। ଇଟା 2 ଦିନର ବ୍ଲଗ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ବଡ଼ମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ନମସ୍କାର, ସାନମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ବହୁତ ସାରା ସ୍ନେହ, ଭଲ ପାଇବା। କୁନମୁନ ପୁରୋହିତ ଫ୍ୟାମିଲି ବ୍ଲଗରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ହେଲା ମାତୃନବମୀ, କାଲି ନବମୀ ଥିଲା। ମୁଇଁ ବସବି, ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେବି। ଫୋନ୍ ଗୁଟେ କେନେ ରଖିକିନା ଟେକିକିରି କଥା ହଉଛେଁ। ଏବେ ପରିବା ପୁରି କଟା ହେଲାନ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ପୁରୀ ବେଲୁଛେଁ, ଆଉ ଏଇଟା ଛାନବା। ପରିବା କାଟି ଲାଗଲା, ଯାଇଛେ ଭିତରକେ, ସେ ବି ସ୍କୁଲ ଯିବା। ଆଜି ମାତୃନବମୀ, ମା ମାନଙ୍କରଟା ଟେକମା ଆଜି। ଆଉ ସବୁ ଯେନ୍ଟା ବି ହେବା, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବି। ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧି ପିନ୍ଧାକେ ରେଡ଼ି ହେଲିନ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଟିକେ ଛାଡ଼ିକିରି ଫେର୍ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କଥା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏ ମାତୃନବମୀ ଦିନ ମୋର୍ ମା'ଟା, ସ୍ୱାତୀର୍ ମା'ଟା, ମୋର୍ ଶାଶୁର୍ଟା, ସବୁଟା ଟେକବାର୍ ଲାଗି। ଇଏ ଅଫିସ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଆଉ ପୁପୁ ସ୍କୁଲ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ହଡ଼ବଡ଼ଉଥିଲେ। ଆଉ ହେଥିଲାଗି ପହେଲା ଗୋଡ଼୍ ଧୋଇ ଦଉଛନ୍, ତାପରେ ମୁଇଁ ଫେର୍ ଗୋଡ଼୍ ଧୋଇବି, ଆଉ ତାପରେ ଇଏ କରବି, ଆଉ ତାପରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଇଏ କର୍ମା। ତାପରେ ଏଇଟା ପୁପୁ ଆଉ ଟିକେ ଥିଲା ତ, ଟିକେ ଟେକି ଦଉଁ ଯିବୁ ବୋଲି କହିଲି। ଆଉ ହେଟା ଫେର୍ ଭରି ଭୁରା ଚନ୍ଦନ ଚନ୍ଦନ ସବୁ ମଖେଇକିନା, ଦୀପ ଜାଳିକିନା ଇଏ କରୁଥିଲି। ପୁନ୍ ପୁନ୍ କେଲେ ପଳେଇଥିଲା ନ ସ୍କୁଲ୍, ହେଟା ଟେକି ଦେଲା ପରେ। ତାପରେ ତା ମା'ରଟା ବି ଟେକିବେ, ଇଏ ଅଫିସ୍ ବାହାରିଲେ ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି। ଆଉ ସ୍ୱାତୀ ବୁଇ ନାନୀକେ ଡକା ହେସି, ଦେଖିଥିବେ। ଏଟା ଆମର୍ ପାଖ ମାଉସୀକେ ବି ଡାକିଥିଲି। ଏନ୍ତା ହି ଏ। ଏନ୍ତା ହେଇକିରି ଦିନଟା ଗଲା କହୁନ୍ ତ, ମାତୃନବମୀଟା। ଆଉ ପୁରୀ ତରକାରୀ, ଘାଣ୍ଟ ତରକାରୀ, ପୁରୀ ତରକାରୀ, ସିମେଇ, ଏନ୍ତା କାଣା କାଣା ସବୁ କରିଥିଲା ସ୍ୱାତୀ, ସବୁ ଦିଆହେଲା। ଆଉ ତାପରେ ସ୍ୱାତୀ ଏଇଟା ବୁଇ ନାନୀର ଗୋଡ଼ ଧୋଉଛେ। ଦୁଇ ହାତେ ମୁଇଁ ଫୋନ୍ ଧରିଛେଁ ଆଉ କରୁଛେଁ, ମା'ଟା ବି କରାବା। ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଟିକେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଆର ଦିନ ତକ୍, ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର ଶ୍ରାଦ୍ଧ ବି ଆର ଦିନ। ଇ 4 ଦିନଟା ନା ବହୁତ ପୁରା ହେଡ଼େକ୍ ହେସି, ବହୁତ ହେଡ଼େକ୍ ହେସି, ପୁରା ଘାଣ୍ଟି ହେଇଯିବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଏଇଟା ନି କହୁନ, ପୁରା ନି କହୁନ, କେତେ ପୁରା ଇଏ ହେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଏଇଟା ମୋର୍ ଶାଶୁର୍ ଲାଗି ବି ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଟେକି ଲାଗ୍ସି କିନି। ଆଉ ଇ ବର୍ଷ ମୋର୍ ମା'ରଟା ପହଲା ହେଲା ନା, ଆର ବର୍ଷ ଦେଖମା, ଗୁଟେ ଦିନ ହେଲେ କରିଦେଲେ ବି ହେବା, ହେନ୍ତା କିଛି ନୁହେଁ। ଇଟା ବି ମା, ସେଟା ବି ମା, ଗୁଟେ ଥି ବି କର୍ମା, ଯଦି ସୁବିଧା ହେଲେ ଦେଖିକିନା। କେନ୍ତା କରସନ୍, ମୁଇଁ ବି ତ ଭଲସେ ନି ଜାନି, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ବାପା ଆଉ ମୋର୍ ମା ଦୁଇ ଜଣ ଆଗ ଟେକନ୍ ଯେ ଦୁଇଟା ଟିକା କରନ୍ ଆଉ ଟେକନ୍। ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ ସେଟା ଏନ୍ତା କରସନ୍ ବୋଲି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବତେଇ ବୁତା ଦେଲି। ଏଇଟା ବୋଲେ ବିଶ୍ୱ ଇ ଅଫିସ୍ ଭାଗିଥିଲା ନା, ଗୋଡ଼ ଧୋଇକିନା। ତାପରେ ଇଟା ଗୋଟେ ନାନୀଟେ ଡକା ହେଇଥିଲା ନା, ତାଙ୍କୁ ବି ଡକେଇଥିଲି। ଆଉ ଆଘ ଗୋଟେ ନାନୀ ଆସନ୍, ସେ ନାନୀ ତାଙ୍କର୍ ଦିହ ଭଲ୍ ନାଇଁ ନା ବୋଲି ଶୁଣିଥିଲି, ସେ ନାଇଁ ନ। ନହେଲେ ସେ ନାନୀକେ ମୁଇଁ ସବୁ ବର୍ଷ ମୋର୍ ଶାଶୁରଟା ଡକା ହେସି। ମୋର୍ ଶାଶୁକେ ମାଇଁ କହୁଥିଲେ, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଡକା ହଉଥିଲା। ସେ ଆଉ ନାଇଁ ଆସବାର୍, ନାଇଁ ନ ବୋଧେ, ତାଙ୍କର୍ ଦିହ ଭଲ୍ ନାଇଁ ନା ବୋଲି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବସିଥିଲି ଇନ, ଆଉ ଫେର୍ ଉପରେ ଆଇଲି। ଉପରେ ଆଇଲି, ଫେର୍ ପୁରୀ କରବାର୍ ଥିଲା ବହୁତ୍, ବହୁତ୍ ସାରା। ପୁରୀକେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଉଦା କପଡ଼ା ଚିପି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ହେନ୍ତା କରିକିରି କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ, ଏଟା ଶୁଖେ ନାଇଁ ବୋଲି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ସ୍ୱାତୀ ଛାନ୍ତେଲ୍ ଯାଉଛେ। ଇ ଭିତରେ ଭିତରେ ତ ଆମ ଘରେ ଏତେ ପୁରୀ କରାହେଲାନ ଯେ ନି କହୁନ, ବହୁତଟେ ପୁରୀ ଛନା ହଉଛେ। ଆଉ ଏ ପୂଜା ପାଠ ସବୁ ପଡ଼୍ସି କି ନି, ଏ ନାଇଁ କହୁନ୍, 3-4 ଦିନଟେ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦିନର୍ ବ୍ଲଗ୍କେ ସିଧା ଦେଖମା। ନେକ୍ସଟ ଦିନର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଏଟା ମଙ୍ଗଳବାର ପୂଜା ଥିଲା, ଆଉ ସେଦିନ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର ଶ୍ରାଦ୍ଧ ବି ଥିଲା। ଆଉ ସେଦିନ ପୂଜା ବି କରାହେଲା, ଶ୍ରାଦ୍ଧ ବି, ଦୁଇଟା ଏକା ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଅଧା ଅଧା ହେଲାନ। ମୁଇଁ ବୋଧେ ଉପରେ କାଣା କରୁଥିଲି, ଫେର୍ ଆଇଲି, ଜୁହାର କଲି, ଫେର୍ ଗଲି। ଏନ୍ତା ଘିଚା ଟନା କହୁନ୍ ତ, ସେଦିନ ବହୁତ୍ ଘିଚା ଟନା ହେ। ଆଉ ଖାଲି ସେଦିନ ଲିଆ ଥିକ୍ରି ଟିକେ ଖାଲି ଭୋଗ ଲଗା ହେଲା, ଆଉ ମିଠା କାଣା ଗୋଟେ ଥିଲା ଏନ୍ତା। ତାପରେ ଇ ମଙ୍ଗଳବାର ପୂଜା କରବ ଚାରି ପାଲିଟା, ଆଉ ଫେର୍ ଆସ୍ବ, ଫେର୍ ଶ୍ୱଶୁରଟା ଶ୍ରାଦ୍ଧର ଫେର୍ କରାହବ। ବଡ଼ମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ନମସ୍କାର, ସାନମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ବହୁତ ସାରା ସ୍ନେହ, ଭଲ ପାଇବା। କୁନମୁନ ପୁରୋହିତ ଫ୍ୟାମିଲି ବ୍ଲଗରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ହେଲା ମୋ ଶ୍ୱଶୁର ଶ୍ରାଦ୍ଧ, ଆମର୍ ଘର ଶ୍ରାଦ୍ଧ ଆଜି। ଫଟୋ ମାନେ ସବୁ ମୁଇଁ କେଭେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରବା, ଆଜି ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରାରେ ଦେଖାବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଏଇଟା ରନ୍ଧାବଢ଼ା ପ୍ରାୟ ସରିଗଲାନ, ବୋଲେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କାମ୍ ଲାଗ୍ବା କି ନି, ବୋଲେ କିଛି ସୁଟିଂ କରି ନାଇଁ ହୁଏ। ବୋଲେ ସୁଟିଂ କରବ ବୋଲେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ରହିଯାଏସି, କାମ୍ ରହିଯାଏସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆଜି ମଙ୍ଗଳବାର ପୂଜା ଏ। ପୂଜା ସରଲାନ, ଇଆଡ଼େ ବାମନ ଖିଆ ହେବା। ମୁଇଁ ଆଉ ପୁରୀ ପିଠା କରି ସାରିଲିନ। ଆଉ ଟିକେ ଦେଖୁଛନ୍, ମୋର୍ ଫୋନ୍ ପଡ଼ି ଯାଉଛେ। ଟିକେ ପୁପୁ ବେଲୁଥିଲା, ଆଉ ଟିକେ ଅଛେ, ଏଟା ମୁଇଁ ବେଲ୍ ଦେବି। ଏଇଟା ଦନା ଖଲି, ଏଇଟା ସ୍ୱାତୀକେ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ପୁନ୍ ପୁନ୍କେ ଦେଖୁନ୍, ଦୁଇ ଜଣକୁ। ହାଏ ହାଏ କହ ରେ, ହାଏ ହାଏ ପରେ ବାଏ ବାଏ। ଛୋଟୁ କାଣା କହେସି କି? ବାଏ ବାଏ, ପୁପୁ। ଯେ ଯା, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କାଣା କାଣା ହେଇଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛେ। ଲେମ୍ବୁ, ମିର୍ଚା, ଆଉ ଏଇଟା ହେଲା ଖିରି, ଆଉ ଏଇଟା ଡାଲି, ଏଇଟା ରାଇ। ଏ ବେସର ଦେଲୁ ନା? ଝୋଲ କେନ୍ତା ଏଟା ହେଇଗଲା? ଏ ଝୋଲ। ଆଉ ଏଇଟା ଖଟା, ଆଉ ଏଇଟା ହେଲା ତରକାରୀ। ଏଇଟା ପନିର, ଆଉ ପନିର, ମଟର, ଫୁଲକୋବି ତରକାରୀ ଏଇଟା। ଆଉ ଏଇଟା ପୋଟଲ, ଆଲୁ ଆଉ ମଟର ତରକାରୀ। ହଁ, କାବୁଲି ଚନା, ସରି, ମଟର କହିଦେଲି, କାବୁଲି ଚନା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ପୁରୀ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମଡ଼ା ପିଠା ଛନା ଚାଲିଛେ। ଆଉ ଭାତ, ମିଠା ଭାତ ବି ହେଇଛେ ନା ହାଡ଼େ। ଦେଖାବି ପଛେକା, ଥାଲି ଗୋଟେ ବାଢ଼ଲା ହେଲେ ଦେଖେଇଦେମା ନା। ଦେଖୁନ୍, ସଭେ ଖାଲି ଏଇଟା କ୍ୟାମେରା ଧରିଛେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ପୁରୀ ବେଲବି ବୋଲିଥିଲେ, ପଛେକା ବେଲବି। ଆଉ ତାପରେ ଏଇଟା ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଗୋଟେ ଆଉ ମୋର୍ ଦେଢ଼ଶୁର ଦାଦା ଗୋଟେ ଡକା ହେଇଥିଲା। ମା'ର ଭଞ୍ଜା, ଆଉ ଏଇଟା ଆମର୍ ଭଞ୍ଜା ଡକା ହେଇଥିଲା, ଆସିଥିଲେ ହେଟା। ଆଉ ବାକିଟା ସବୁ ଘରକେ ଏବେ ମୁଇଁ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲି। ଇଆଡ଼େ ବଢ଼ା ବଢ଼ି ହେଲାନ। ଚାଲୁନ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦେମା ଏବେ। ସବୁ ନେଇକିନା ଏଟା ଥାଲି ମାନେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଏଇଟା ଏନ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଶ୍ରାଦ୍ଧଟା ବି ଏନ୍ତା କରି ଗଲା। ଗୟା ପିଣ୍ଡ ଦେଲେ ତ ଆଉ ହେତେ କରି ନାଇଁ ଲାଗେ କହେସନ୍, ଲେକିନ୍ ଆମେ ତ ଗୟା ପିଣ୍ଡ ନିହା ଦଉନ। ଦେମା କେଭେ ଗୁଟେ ସୁବିଧା ଦେଖିକିନା ଭିତରେ ଯିମା ବୋଲି ଇଏ କହୁଥିଲେ, ଗୟା ପିଣ୍ଡଟା ଟିକେ ଦେଇଦେମା ବୋଲି। ସୁବିଧା ହେବା ବୋଲେ ଦେମା। ଇଏ ବି ପୂଜା ସାରିକିନା ସେ ବି ଦିଆଦୁଇ କରି ଲାଗୁଥିଲେ, ବିଶ୍ୱ, ଇଏ, ପୁନ୍ ପୁନ୍ ଘରେ ସବୁ ବଢ଼ାଉଥିଲେ, ବଢ଼ା ବଢ଼ି ସବୁ କରି ଲାଗୁଥିଲେ ହେଟା ସମସ୍ତେ। ଆଉ ତାପରେ ଏଟା ଯେନ୍ତା ତାଙ୍କର୍ ନିୟମ ଅଛେ, ଯେନ୍ତା ଯେନ୍ତା କରାହେସି, ହେନ୍ତା ସବୁ ଦିଆ ହଉଛେ ସବୁ ଜିନିଷ। ଚାଲୁନ୍, ଘିଅ ଦଉଛେ ଏଟା ବିଶ୍ୱ। ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ନାଇଁ ଖାଏ ବୋଲି କହୁଥିଲେ ହେଟା। ତରାକେ ବିଧି ଏ ଦେଇ ଦେସନ୍ ବୋଲି ହେଟା। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ମୁଇଁ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଟିକେ ହାଲକା ହାଲକା ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବାରଟା ଭୁଲବେ ନାଇଁ।